Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ши ди хьалха вай яь публикаци тӀа цхьа хаттар долаш, 17 шу даьлча, хьалхе саг йоалае аьнна. ТӀаккха цу публикаце яь шортта комментареш я, дикаяраш я, во яраш я, уж комментареш белгалйоахаш, тахан хӀанз из болх лахьаб тхоай хетар оалаш цох. Адам, укхаза аз хьаязъяь шортта комментареш я. Хьалхарча комментаре тӀа дӀаволалу со. 17 шу даьнна саг сел зӀамига ва йоах. Фу хет хьона, фу аргдар Ӏа цох? 17 шу даьнна зӀамсаг зӀамига ва, саг йоалае аьнна яхий? Ях. 17 шу даьнна зӀамсаг зӀамига вале, яхац цун. Да, дино ма йоахац, Махьмуд, 17 шу даьнна зӀамсаг зӀамига ва. Дино йоах, зӀамсаг пхийттара ваьнна вале, цун саг хьайоалае еза йоах. ТӀаккха дино яхар да пхийттара валар. Из да цо белгалдоахар. Цу наха дувцар, 17 шу даьлча, зӀамига ва яхе, тӀаккха-м дина духьала къамаьл ма хулий цох. Из хет-кх сона цу наха. Дина духьала къамаьл да из, из валлахӀи де йиш йолаш дац. Из пхийттара валар яхаш да, динах лаьца, цун белгал даха сона из, именно 15 лет аьнна да из, и фу аьнна да из? Дийшача наха белгалдаьккха да вайна из. Пхийттара валар яхар, 15 шу дац цига дувцар. Пхийттара кхача везаш вац из саг. МаӀанах, 15 шу даллалехьа, пхийттара бул. Цунах мел доагӀаш дола хӀама ха безам болаш волча саго дийшача нахага дӀахоаттаде деза, хӀанз из дувца оттам дукха хӀама хургда ма дий цо юкъе. ЙиӀигаш кхы а хьалха а йола пхийттара. Уж-м хӀаьта вета, пхийттара яллалехьа, 15 шу даллалехьа, 17 шу даллалехьа, хӀаьта вета, маьре яхийта мегаш я дино. Пхийттара яхар, 15 шу дац цига дувцар. 15 шу кхачалехьа кхы меттел хила йиш йолаш ва, пхийттара вала йиш йолаш ва зӀамсаг. Вай цу 17 шу яха хӀаман тӀатеша доацандаь дий, из дӀабелгалдаьккха хаьттадар аз. Ясно. Цхьацца комментарий я. Эрсий меттала яздаьд, укхаза мел дола комментареш эрсий меттала Ӏайийшаргья вай. Надо жениться, йоах, когда он сможет её обеспечивать. Вел вара, я думаю. Вел хӀама да из. Из сога хаьттача, дина къарда къамаьл да из, дина къардашка деш къамаьл да из сога хаьттача. Из обеспечивать яхаш долаш дош, чӀоагӀа интересни дош да из сога хаьттача, в этом контексте эрсий меттала аьлча дий. Масала, 50 тысяч доаккхаш ва хьона из. 17 шу даьнна зӀамсаг. Кхоачам бий из тӀаккха, обеспечивани хулий цох? Хьанега кхоачаш хьажа даккха? 49 нагахьа санна тыш из дале, 50 доацаш. ТӀаккха бохуц, тӀаккха йоалае йиш йоацаш я из. ЗӀамагӀа яхац адам, уж оттар малав хьо. Мишта отташ я хьо, жал Мишта я? отташ я? Да, гӀац цунна-м из обеспечивать яхар, дошо ламаз лоаттаде декхарий вац зӀамсаг. Цига денз из 50 хилча мегаш долаш, 49 хилча кӀезига долаш, из рамкаш оттар малав сона гӀац, цига денз дино оттаяь рамкаш йолаш я вай. Дино кхалсаг лелае аьнна, цунна фу де деза аьнна, кхоачам хургболаш белгалдаьккха да вайна. Из а дийшача наха дувцаргда деррига, хӀанз сай ховча наха да аз. Кхалсаг обеспечивать де аьнна, цунна тӀадувхар лоаттаде деза хьа. Из тӀадувхар яхар норковые шубаш яц цига ювцараш, модни хӀамаш яц цига ювцараш. Цига аьхки коч я, хоза товг йолаш дика коч. Ятта иштта тиша йоацаш, ший хила езача тайпара коч. Ӏайха шийлача хана дӀайха дувхар хила деза цунна. Дувхар лаьца из да. Яар хьайна юар цунна яйта езаш ва хьо. Хьайна дика яр юаш цунна дӀа ца луш из йиш яц. КӀезига дар дале, хьахетар дийнахьа шозза яа хӀама хила езаш я цунна, дийшача нахага хаьттача хьа ма дий из. ТӀаккха цига йоахац красная икра, чёрная икра лоаттае йоахац, ресторане лелае йоахац из. Из цунна миска яа хӀама лоаттача а тоъаш я. Вайна ма бий цунах кхоачам. ТӀаккха дӀахо чуӀий моттиг хилийта еза цунга. ДогӀа доагӀача хана из догӀа ӀотӀахургдоацаш, лоа доагӀача хана мух чухьекхаргбоацаш, иштта цхьа фусам хила еза-кх из, шийла хургйоацаш, чуӀий йиш йолаш. Из да-кх кӀезига дукха хӀамаш да цига-кх. Из хилча кхоачам ба. ГӀийла ва, миска ва. ДӀахо обеспечивать аьнна акхар, дукхагӀа из леладер дукха динах ца кхеташ нахи, е вай Ӏадаташ ца ховш бола нахи, наха хьалхашка курал е аьнна, из дег чу курал йолаш бола нахи, цар ду из. Хьа наха фу моттаргда, фу де деза, иштта дукха хӀамаш латта деза аьнна. Дац цига иштта хӀамаш. Хьай дале, хьай безам бале, латта йиш йолаш ва хьо, хьай таронга хьежжа, ну, хьога таро еце, дино хьона из фарз леладац. Питер. Из вопрос Ӏочукхаьчар вай. Таькъе, в 17 рано йоах, в 25, в 30 нормально йоах. Цхьа къамаьл деш, фу къонах хургва цох йоах. Фу цӀен-да хургва цох йоах. Фу мар хургва цох йоах. ТӀаккха аз цу хӀама са да хаттар. Из хаттар телаш волчунга, из моллагӀа вале а яхаш. Почему в 25-30? Почему не в 60? 60 шу даьлча хӀана дац? Геттара къонах волча хана? Геттара къонах волча хана. Молодой волаш. Геттара шийца къонах волча хана хьай. Чисто да мака воацаш. Поп мо шиш болаш волаш. Иштта хана кхаьчача хана. Из-м да хургва, кхийна хургвеций? Вешта хургва кхаьча. Хургва, деррига да. Ха ховш. Деррига ховш хургва, цунна нах мара бетталу ба, седи кала хьа дада яхаш. Хургва да, разум, иштта кхийна хургва, сердик юзаш хургва цун, тӀан кӀал мара лелхаш хургва цун. Ну, цхьаькха да, 17 шу даьлча, из къонах хургвеций, из фусам-да хургвеций, из мар хургвеций, из 50 шу даьлча хургвац цох. ГӀалгӀай цхьа кица да-кх вайна, хьазилг бӀенна тӀара доагӀаш гуш хул аьнна. Хьазилг бӀенна тӀара доагӀаш гуш хул. Ше вале хургва из 17 шу даьлча, веций ткъа 40, 60 шу даьлча хургвац. Из мара кхы хӀама дац, хургвац шоана, хургвац. Из бустам бий? Из мегаш ва, из вац, из цун саг дӀаяла мегаш яц, йоалае мегаш яц. Цу шерашца дац. Из къонахал дий, из мар хургва, фусам-да хургва, хургвац. Из шерашца дац, из бустам. 17 шу даьннача хана воацар воккха хилча хургвац-кх. Къавелча хургвац. ДӀахо. Цхьаццавар берий оамал йолаш хул, йоах. ТӀаккха сона фу хет аьлча, цунах берий оамал яр-м 40 шу даьннар хул. Аз хӀанз а аьннача тӀа оалаш да са из, Ӏа ма аллара, кхувш даьнна дале, цунга аз санна къонах хургвеций. Ший берий оамал йолаш. Иштта леларгва из. Цига денз са дӀа маӀа ва аьнна белгал ма хургья цунна. Ай, нах-м дукха дувцар. Наха юкъе Ӏохайша, ший-ший хьаькъал долаш къамаьл деш санна, из мара долаш дола къамаьл ду цар. ХӀаьта вай теркал де дезар цар къамаьл дац, вай теркал де дезар, дино фу йоах хьажа деза вай. Из мара долаш дола хаттараш царгара хьаийде мегаргдац. Цар хоза къамаьл вӀашка дехкаш дар аьнна, царна хоза къамаьл дувца ховра аьнна, цар наха хьалхашка Ӏохувшаш къамаьлаш дора аьнна, царгара къамаьл хьаэца мегаргдац. ХӀана аьлча из хьаалар да цар харц. Хоза къамаьл вӀалла мичад из, дий? Ай, иштта в таком тоне къамаьл деш вагӀар хоза къамаьл мичад, дий? Дац, да. Аха, сабар да, да. Ва сахьте вос хада ху гудду. Аха. Хоза къамаьл мус. Да, ху чӀоагӀа дуьйна вос. Яра цхьаццавар берий оамал йолаш хулар аьнна, берий оамал йолаш ца хулачунна фу де деза тӀаккха? Ай, берий оамал йолаш бараш бат. Уж болаш ба, уж хургболаш ба массахана. Вай латташ дола хаттар мишта да, цу воккхача саго аьннар фу дар, цунга дӀаденна хаттар мишта дар: 17 шу даьлча, саг йоалаяр хьалха дий аьнна. Цо дац йоах. ТӀаккха из воккха саг бега воаккхаш, цо даь долаш дола къамаьл кӀезига деш, из хаттар дӀаденнараш дар, из хаттар далар ирча доаккхаш, кӀома деш, из моттиге из къамаьл хьадар а харц да. Цкъа лаьца шозлагӀа, ший мел бола нах мичаб вайна, 17 шу даьлча, берий оамал йолаш? Цхьаццабараш-м хургба, хургба дера. Боацачар фу де деза тӀаккха? Боацачар фу де деза, ха? Боацачар фу де деза? Деррига Ӏомавеш кхийна хул-кх, валлахӀи, чу дац цхьаццавар. ДӀахо, валлахӀи, Садам. Тоха хьал. Ер да хьона ирча. Зачем, йоах, разводить нищету? Что он может, йоах, в 17-20 лет? Какой из него муж, йоах, зять, йоах? Как собирается обеспечивать, йоах, и обеспечивать будет? Юха обеспечивать, йоах, хьона из. Юха фу саг хургва цунна, тхьовра вай даь къамаьл да. Из мара къамаьл да ер. Из ма хӀана да да. Ну, ер хетар кхалсаг хила езий. Кхалсаг цхьа къамаьл хет сона ер, кхалсаг йолаш санна. Да он, хӀанз иштта кхаллар ма яр аьнна хац сона. Но хӀанз ер маӀа сага белгало йолаш ма яр ер. Вари хьан, цӀера. Мегаргда тӀаккха. ТӀаккха аз фу ала ловр, цу хӀама, из нищета яхаш дош дийцача духьал аргдар аз. Со вурийтача сага, масала, вурийтача вар ва из, ма саг йоалаяьр. Из цу сесаг хьайоалаяьй аьнна, из нищий хилац. Из нищета шийца хьаяхьаш хьайоагӀац из, хьайоагӀаш цунга кхалсаг. Из нищета цунна нагахьа санна яле, из разводить де яхаш нищета. Из хьайоалаялехь хинна йолаш нищета я. ХӀана аьлча, нищета, рузкъа деррига АллахӀагара да. АллахӀа цунна нагахьа санна дегӀа дале, цунна, цун кхалсага яхар со хьайоалаеш йолаш, цун хӀусамнана. Из дегӀа дале, цунга хьаяьлча, хьайоалаечул тӀехьагӀа цунга из кхоачаргда, цунгара саго доаккхаргдац, дунен пуламарк ца хилара. АллахӀа цунна из дегӀа дале. Цунна из нагахьа санна дегӀа деце, е цунга, е вокхунга из хургдац. ТӀаккха хӀанз из рузкъа дацар яхаш, саг ца йоалаеш ваха везаш ва вурийтача даьнна саг. Нищета разводить де йоах. ТӀаккха аз ма аллара, рузкъа АллахӀагара ма дий. АллахӀа рузкъа хьасалой. Ну, ха, хьайоах. Къаваллалца. Къаваллалца лаьха. Луц хьона АллахӀа рузкъа, саг ца йоалаеш, нищета разводить де безам бац яхаш ваха везаш вий? Хьалучун ва адам. Дин кхетам ца хилар да из, Махьмуд. Вай болх АллахӀа бала ма беззара дӀатӀаболаш даларе, вай ший мел долча, вай ший мел долча хӀаманна хьалтоаладар массанахьа. Из мара кхы хӀама дац. ТӀаккха дин кхетам ца хилар аз хӀана йоах, саг йоалаярца беркат да йоах дино. Саг Ӏа хьайоалае, цунца беркат да йоах. А цу саго, цу наха, хьадувцача наха, саг хьайоалаярца нищета разводить деш хул. ТӀаккха дина нийса духьал хул из. Дино иштта йоах, Ӏа вешта, Ӏа хар вешта йоах. ВӀашка доагӀац. Цхьаккха дича вӀашка доагӀац. ТӀаккха дино яхачунна духьал хӀама къамаьл де мегаргдац. Ахьа дика хой хьогӀ из. Схожу сихьогӀа. ТӀаккха хӀанз какой из него муж, зять, цунах дар аз. Из муж, 30 шу даьнна из вале а, 40 шу даьнна из вале а, хьо цунца ваха Ӏахаллалца мара, какой муж будет, хӀама хургдац. Цох фу мар хургва, цох фу баьри хургва, хьона хургва. А из найц вий, найц, фу найц хургва со яхаш къамаьл дий, цунах вообще цецвал со, фу белгало йолаш, фу даь хила безаш ва хьо из найц. Цхьацца цхьа иштта муӀ йолаш хила безаш ва хьо, фу даь хила безаш ва хьо из. Вурийтача даьлча ялац из, ма ялац, хьатӀаэгес. 28 даьлча, 30 даьлча хьатӀайоал йоах. Мишта хила безаш ва хьо. Вурийтача даьлча санна найцал леладе могаргдоацар малагӀа да хьогӀ яхий Ӏа? Да, яхий. Да, яхац, ну, кодам бе ховргдац цунна дика воденаш метте. Ловца баха ховргдац цунна хьоалчагӀа хуле. Е уж бахаш бола моттиг, ший уццӀе бахаш бола моттиг, дӀатӀаваха ховргдац цунна, фуд цунна ховргдоацар. И дӀатӀавахаргья, да, ер-м зӀамига ва, ер-м найц пайдана вацар, аьнна, иштта хургда из, цунах со а кхетац хьона, Махьмуд. Из нищета мел вай цар. Ер да хьона чӀоагӀа. Не надо плодиться, йоах. Плодиться? Субханаллах. Из хоза дош ма дий чӀоагӀа. ЧӀоагӀа да хоза дийцар. Да. Поэтому плодиться ца дечарех, е дечарех. Плодиться, дино плодиться йоахац цунах, дино уммат доржаде йоах. Дукха хургдолаш. ТӀаккха цу саго плодиться йоахе, юха а вай тхьовра яхача тайпара дина духьал къамаьл хул-кх ер. Ва Махьмуд, из хьанал деш да къамаьл. Дина духьал ма дий из къамаьл. Аз деш санна хетий хьона из? Ӏа деш санна хетацар сона из. Цунах яхаш. Духьала адама, духьала хӀанз хуле, ер именно цхьан тара йикхар комментареш аьнна, къоастаяь яха яц хьона уж. ЙоагӀаш тайпара дий, иштта бубрашта хьаяздаь я хьона уж, белгаш ба хьона уж дувцаш, дукхагӀбараш. Но цхьаццабараш дика дерзалуш ма санна кхы. Из белгалдоаккхаргда вай. Цхьаькха да укхаза хьал. Таро дика яц, саг ваьле йиш яц йоах. Таро тоаялац. Сабар дилла адам хьадукха, сабар дилла адам. Алхьамдулиллахь, хов сона. Цун духьала, из Ӏа аллахьа, хӀанз масал доаладу аз, да, масал доаладу аз. Са таро дика яц. ХӀанз тахан таро дика яц. Вурийташ да мо со, саг ваьле яц аз. Ткъаь чу даьлар. Укх юкъа фу чакхдала деза. Са таро раз а хӀуцалар. Фу тас? Динагара седкъа Ӏа божа йиш йолаш, Ӏа божа йиш йолаш, хьалаца йиш йолаш ва. Зря йиш йолаш тхулж да дий? Ишта тхулж ва. А ца божий? Ца божий. Таро тоаца лой, 30 шу даьлча, ну, 40 шу даьлча тоаца лой. Таронга хьежжа леладаь дац из, ва Махьмуд. Пайхамара асхьабаша, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, таро йолаш кхийлаб истий. Дер кхийлаб вац. Вай Сибарех Ӏодахийтача хана таро йолаш кхийлаб истий? Кхийлабац. Кхийла ма кхийлабий цар. Ай, дер кхийлаб. Ӏовдал хиннаб уж? Вай хӀанз ховр ца ховш хиннаб уж? Дуне ца довзаш хиннаб уж? Шоай кхаьча моттиг бӀаргагуш, тӀехье езам деш, ашта фу хадда доацаш, саг... Плодиться, да? Плодиться. Аузу билля. Ой, Аллах, ешо. Ишта да, вай, цхьаькха цхьа масал да са цунах. Вай тхьовра нохчашкахьа тӀом болабеннача хана, 96-м году. Цу хана 90, ну, событеш йола ха я-кх из, 90-е. Цу хана цигачара беха Ӏобаьхка вай вежарий нохчий укхаза бахаш бар Малгобеке дукха нах. Цхьаццабараш наьха цӀагӀа бахар. Наьха цӀагӀа бахашехь, истий хьакхоллар цар. Таронга ца хьежаш. Уж мича хьежаб таронга? Уж бахаш бола цӀагӀара фусам-дай бий, уж бахаш бар таро яц яхаш. Хьа ца кхоллаш дукха ха яьккхар цар. Седкъага хьежаш. Седкъага уж хьежаш, хӀа. ТӀаккха, ва царел дикагӀа хиннай цу чу бахаш болча. Беха-беха Ӏобаьхка цар цӀагӀа бахаш болча наха, царел дикагӀа хиннай из таро. Из мессал ах йоацашехь, цар шоай гӀулакх хьадора дика ший де дезача тайпара, дино шоай яхача тайпара. Вай нах, вай Ӏадатага хьежжа, ший ханахьа истий хьакхоллар цар. А кӀалхарбараш цхьа хӀама эшаш мичабар. Фуз, ну, цӀенош хилча, деррига дӀахо, дӀахо эшаш мел долаш да хӀама доллашехь, хӀаьта а таронга хьежаш багӀар. ТӀаккха цар цу хана шоай истий кхийлачар дезал тахан кхийнаб. Цар дезалий дезал ба уже хӀанз тахан. Уже 25 шу кхаьчачул тӀехьа дезалий дезал кхийна хӀама йий, яций? Йи да. ТӀаккха доккха гӀалат да из. ТӀехье зӀамига хул ший хана саг хьа ца ваьлча. Да, вон адам тӀехье зӀамига хул. 40 шу даьнна, 50 шу даьнна саг ваьлча, ишта истий кхоллаш а нах бий вайна. Ма да. Цу сахьте ший да везача ханахьа, 18 шу даьнна, 20 шу даьнна дезал хьалкхийна хьаэттача тӀехьа венна воал цар да. ХӀана аьлча, из ха яьлча хьа цунна 70 шу кхоач. Цу хана ле баха а бахац саг. Цхьаццабараш бах, берригаш ба, ну, кхыдола кхы дуьа аз дувцар. Мгм. ЙиӀий, виӀий дезал бувц цунах аз. Уж га гац царна. Е внукашта гац даь-даь, даь-нанна, е даь-нанна, даь-даьна гац ший йиӀий, виӀий дезал. Ишта хул. Дезаш хӀама дий из. Да, деза болаш волча ханахьа, уж когаш оттабе беза цунна. Ший тӀехье ког дӀагӀорта хургболаш. ТӀаккха из да ваде дезар. ДӀахо даь-да цу хана дийна волаш, бӀаргагой цунна, даь-да ший хьаькъал дӀалу цунна, мудрость. Ишта хьаденнад вай. Массе хана боккхий нах кегийчарна дӀалуш хьаькъал. ТӀаккха цхьа Ӏадат хиннад вай, пхьегӀа тӀа боккхий нах Ӏохувшаш хиннаб, воккха саг Ӏохайя, гонахьа кегийбараш Ӏохувш бий, дӀахар дийнар а дувцаш, хьаькъал дӀалуш. Ишта хиннад из. ТӀаккха Ӏа хьай ханахьа саг ца ваьле вай, хьо уже воккха хинначул тӀехьа мара Ӏа саг ца ваьлча, хьа дезал хьалкху даь-да бӀарга ца гуш, даь-нана бӀарга ца гуш. И къабеле, тиша бале, уже хьаькъал чура бийле, цу хана кхаьча хул. Из бахьанца чӀоагӀа теркал де дезаш мотт ма хӀама да из, хьай ханнахьа Ӏа саг хьайоалайой, царна ший даь-да бӀаргагу, даь-да бӀаргагуш моттигаш я, тӀаккха иштта хилча, эггара дикагӀдар из дар. Сейчас а дувц аз. Нас аллахьа, цхьа хӀама, АллахӀ сона адам, хӀанз а деш къамаьл а, хӀанз цхьа комментарийшка ладийгӀача. Из цхьа оагӀув ма йий, вай деш къамаьл а вож оагӀув я. Мел дукха иш хӀама оагӀорахьа, плюсаш а дукха вай царех ди йолаш оагӀорахьа, хӀама мел даьккхад. ХӀанз вай шинне къамаьлаш а лаьхад. Из мысли вслух яр са. Так, хьажал, йоах. В 18 рано, йоах, нужно время для личностного роста и образования. ТӀаккха, саг хьамаваьллинге хье, духьал ди, шалт бидал ма йоагӀий из, аз иштта дац, аз хьога личностный рост лургьяц аьле ма йоагӀий из, яц. Санна кхы цунна хьайна цӀагӀа яжа фусамнана, наоборот, цунна ахту еза. Цу цунна сискал кечиге, цунна барзкъа да, цунга хьожиге. Оза Ӏа ваха вахе, студент волаш, хьай хьажа ха йоацаш, хьайна патӀа вуха, хьай муш доццагӀаш, ма лелий хьо оза. Цунах новкъарло яьнна хетац сона. Сесаг са новкъа. Хьа личностный рост хилийта, хьога дийшийта. ДӀахо, дӀахо хьона цу новкъостал цу дай, хьона новкъарло еш яц из. Кхетаде хой ма яц. Из ма сона хьагӀаттар адам, СССР, и аз стать ма йий СССР, СССРовский нарратив я. Цар фу йоах, ясли ваха веза йоах, садике ваха веза йоах. Ишколе ваха веза йоах. Цепочка. Цепочка хьайоах. Ага. Университете вахе, тӀаккха балха вахе, тӀаккха хьона ткъаь, из да хьона, хьо обычный университет а яьккхе, хьо ворхӀ ва аьнна вале, 26, 27 да хьона из. 28 да хьона из, аспирантура яккхе, ординатура яккхе, цул тӀехьагӀа балха а этте. Саг гале яц, йикха? Яц, гале йиш йолаш яц из. А, ха, да, да, ког давар та вян вац? Вац. Содержать, да, таро, таро. Таро яц, ха, таро. Алжа яц. Ха, чуваха моттиг яц, тхов-кийле яц. Боахам хьалба. Боахам хьалба бац, да, из хӀама бизи, вада дайсан. Хал бизи. А, вот хьо ица уже, хозчи, цып кхаччалца, да, короче, хьай мат даниси. Так, Махьмуд, ясли, садики, школи, колледжи, университети, дӀахо, дӀахо, балхи, каши. Каши. Цу юкъе ма яц саг йоалае моттиг. Е хьона пхьост ши дал хьахайо, гаг хьайоача хана хьади, цу юкъе, каша юкъе. А, цу юкъе, цу юкъе, аха. Цун дизо кхибиш баӀа цу юкъе. Хьо йоалае. Хьо йоалае вай, да, ха? Сона, хьан дийша, ну, хьан сона дагадоагӀа, 15-ра ваьнна зӀамсаг вий, хьа школе деша вагӀа, хьо вагӀац йоахац цига. Хьо балха ваха веза, Ӏа таро хьа вӀашагӀтоха еза, боахам хьалбе беза, нах цецбаха беза, аьнна дац. 15-ра ваьннача маӀача сага да декхаре ва саг йоалае йоах. Декхаре ва? Декхаре ва саг йоалае, езаш ва из. Да, къематдийнахьа Дала хоаттаргда йоах из цунга, цу йоалае. Сона ховр из да, садикаш, ясликаш, каш кхаччалца, цу йоалае, из лелар уже, нах уже шоайгара гулдаь хӀамаш да уж. 15-ра ваьнна сага саг хьайоалае декхаре ва йоах. ДӀахо дӀа мел дар нах шоайгара дӀадитта хӀамаш да. Цу 15-ра ваьнна сага саг хьайоалайича, цу тӀера боаккхаш ба бала, ала аз. Хьал. Из 15 валлалца зӀамсага цу дергдолаш дола къинош дий, саг йоалаелца. Цунах лораву. Цун хьожар цун да ма вий, цун хьаятта вопрос решать дар, да, нана бакъажа. Цар шоашта мел боаккх. Саг хьайоалае. Саг хьайоалае боаккх дар, иззал хьажал хьайна, иззал вада дайса, бала бакъ из беце, цун латташ дола къинош дий, цун ди даллаш дола къинош да аз дувцараш. Ший хана саг хьайоалаеш дий. Ай, къа деций цу маӀача сага, кхийна маӀа саг ва-кх из. ТӀаккха Ӏумара аьнна деций из, радияллахӀу Ӏанху, кхийна зӀамсага саг йоаллинза вале, е къинош деш ва из, е могаш вац из. Къадакъ-къадакъ. Маьрша саг, саг ца йоаллаш из вагӀар. А, цхьаккха ма дий? Тохта дий? Наши родители йоах. Хьайоаллаш хилча царна хортат. Хортат, ха, денна хортат. Цо хӀу хетта? Ай, Даьла возлу. Сай дезала, сай хана саг хьайоалларге, аз сай воӀ а, сай нус а дог раьза долаш лелабергба. Ший ханахь саг хьайоалле, са цӀагӀа чуйоагӀаш ма йий из, яц? Са воӀо йоаллаш яр са цӀагӀа чуйоагӀаш я. Ший хана тӀехье дӀайолае, ше ваха Ӏохайна, тӀаккха саг йоаллаьчул тӀехьа маӀа саг хьалха санна уйлаш, иштта, БӀаьгӀар хургьяц наха уйлаш. БӀаьгӀар хургьяц, тӀаккха цӀена хьашт вал, серьёзно хул. Саг йоалаяьчул тӀехьагӀа ший фусама уйла я цо, ший тӀехьен уйла я цо. Из бахьанца, из хиларге, аз шаккхе лелабергбар. Цар тӀехье лелийге, хӀана аьлча са цӀа да из. Из ма бий мел. Из ма бий мел. Ну, обязательно аз из леладе деза аьнна яхар ма дац из. Цунга цхьа хӀама дайтаргда ма дий аз, са кара доале. Цхьа хӀама деш хургвий, Дала мукъалахь, са дезалхо. Ай, даькъала, сона-м накъ яц, аз-м сай вортат яхар сона хетац из. Хала дола санна. Из хеташ сона цо ма. Аллах. Беркат ма дий, сенца хьашт варзар. Даькъала, беркат хьашт дайта цо раьза ва? Дерда, из кхетаде хой. Ераш вай айда комментарий, хӀанз цо дийца, белгалдаьккха комментарий, из во ераш яр. Во ераш, ха, во ераш, ха. Сайна хоза хийтта цхьа пхел хала тарлур цига, иштта цунца хьежача хана хье. Цига кхера сайна хоза хийтта белгалдаьккха цхьа хьаьза аз. Из дикараш велга хийтта волсун. Ханниш. Из дикар мишта ван? Цу воккхача сага из, Дала сий долда цар, цу воккхача наха. Воккхача сага къамаьл деш хана хье, цу даь къамаьла раьза волаш яр. Цу фех. Тхо вала гӀа воде йоах. Мис, цунвар мишта хала вер вацас. Я ле, это вацас. Да, он с предложением сани всё более прочувствовал. Тхо вала гӀа воде, ани. Да, ва, и зан ва, и. Иштта бараш ба. Иштта бараш ба. ХӀана аьлча, вурийтача дийнахьа тӀехьа саг вале раьза бараш ба вайна. Белгаш бац уж, вала дай сари совцаш. Тохаш бараш ба, но, машаллах, Дала къахетам санна вож бараш ба. Дика болаш, из-м вай Ӏадат да, бусалба наьха Ӏадат да, вай наьха Ӏадат да, къаьстта гӀалгӀай-м хӀаьта вета, массехана тхьовра денз хьадоагӀаш хиннад из ший ханнахьа саг валар. ХӀанз тӀехьарча хана кегадаьд из. Кегадаьд из вай Ӏадат ца довзаш, дин ца довзаш нах. Иштта къамаьлаш деш, наха юкъе Ӏохувшаш, из бахьанца вай Ӏадат Дала мукъалахь юхадоаладе деза. Из толам ба из. Из толам ба, саг ца вале, хьал деррига хьалаш да вале, шул тӀехьа мара саг ма вале яхар, из харцо я. Дала мукъалахь, Дала диканца, Дала низаца вай цу гӀулакхах къахьегаргда. ИншаАллахӀ. даьга-нанага дӀакхачийта дезар ер къамаьл. Шоай берашта, бераш кийчде. Вурийтача шу даьлча сразу, так, хьо вурийтача шу даьнна, хьона кхийна ва хьо, пхийттара ваьнна ва хьо, вале аьнна ца оалаш. Хьо хьавоалаш латт, хьо кхувш ва, хьо маӀа ва яхаш, хьаве веза цох, берий оамал хургйоацаш. ТӀаккха да-нана кхетам болаш хила беза, из бер доацар. Царна-м хетарг ма вий, из бер зӀамига, цунна кхоссаш хургдаьлча, ший дезалхо зӀамига хет, из бахьанца наха юкъе доаржаде деза из, юхадоаладе деза вай из Ӏадат, ший хана саг валар. Из толам дӀабаьккха-баьккха цох толам хургболаш, яхьа? Толам хургболаш. Нийса да, бакъ да, дика да, со раьза ва вай Ӏаямал, иншаАллахӀ, Рахьман цу тӀа болх бергба. ИншаАллахӀ. Цу тӀа дӀаерза йикъ вай ер. Хьо раьза вале нагахьа санна. Кхы основной вопрос. Дукха дус ду укхаза, но эший ваха хаза мара. Хьо нагахьа санна, алхьамдулиллахӀ, тӀехьарта. Са хетар аз аьннад, цигга денз вай дувцар моллагӀа дола хаттар дац. Вай къаман чоалхане латташ хьал да вай дувцар. Вай ер хьа дӀадолалуш болаш болх Дала ше аьттув боаккхалба ер болх нийсача оагӀорахьа дӀабахийта. Дала ше аьттув боаккхалба дикагӀа оагӀорахьа ер дӀанийсде, ер болх чакхбаккха, ма гӀолла дукхагӀа вай къаман беркат хургдолаш, вай уммата беркат хургдолаш. Амин. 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 Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.